A vida pareixe que se deixa levar por a calma y sosiego d'istas blancas montanyas que nos cusiran. En o callizo de debant de casa mía viven dos chirmanas. A casa siempre estió habitada por ellas dos. Ascuito como a mayor d'istas, china chana, comencipia a encender o suyo hogar. Dimpués se posa en a cadiera y, mirando-se fito a fito con o cristal d'a suya finestra, enuncia en alto todas ixas fayenas que cal fer hue. Todos quefers han de cumplir-se. Caleba dar-se-ne prisa, sembrar y aguardar con amor y deseyo que, con a primavera, rechiten en a tierra os fruitos que nos permitirán fer vida, vivir. Ista chirmana, que siempre yera a l'atisba de treballar o campo, de mirar-se-ie que a tierra sía pusilámine, perfecta, presta, ista chirmana se deciba Constancia. En ixa mesma casa, baixo as mesmas cuatro fronteras y con una finestra con envistas polidas, i habitaba l'atra chirmana. Se clamaba Confianza. Yera una mesacha tranquila. A primera hora ubriba as finestras d'a suya cambra. Trancaba os uellos por 2 segundos. Tanimientres, ascuitaba os mormons y sonius d'o día. Teneba un telar hermoso. Prebaba de rematar un tapiz de 1000 colors que pareixeba que nunca no teneba fin. Sentiba claro que heba de prener cada uno d'ixos filos, sin estar guaire segura de a on heba de meter o esnavesar o venient. En ixa mesma casa viviba tamién o suyo chirmanastro, un mocet cutiano, vigoroso. Garra persona s'atreviba a tricolotear con él. Sabeba fer tendaduras a hombres, mullers, lolos, lolas, ninons y ninonas. Deciba que toda la chent gosaba fuyir d'él, mesmo os animals d'a montanya. Iste mocet siempre rondoniaba por a casa, por o lugar, y feba que as dos chirmanas mai no s'i trobasen. Nunca se permitiban la una a la atra compartir una charradeta, bellas risalletas, u mesmo contemplar chuntas un sutil cabotar de si él i yera. Siempre organizaba la vida d'as dos chirmanas. Como bien se sabe, yera el amo d'esta casa. En Aragón, a casa siempre ye estada una simbolochía de institución. En torno y arredol d'ella chiraba a vida, costumbres y bienes d'una familia. Yera on cualsiquier persona d'a familia i plegaba y conseguiba un sentimiento de felicidat, reposo y confidanza. A escape plegaban as fiestas d'o lugar. A chent se vestiba con o trache rechional. El orache acompanyaba. Yera o día de festejar. En ista fiesta se honra a os espritos d'o campo, ta que bendigan as suyas cosechas y que as bruixas y diaplerons se'n fueran leixos. Cuasi rematando o baile, en as zagueras cantas y gotez de vino guito y aromatico, chusto esnavesaba por a cantonata opuesta Constancia, a chirmana mayor. A chent se la miró de camín y, sin garra duda, le'n dicioron: «Constancia, viene-te-ne, nos fe falta una persona!» Constancia, a la fin, accedió a bailar. S'entrefiló que por un breve y fugaz inte no podeba pasar cosa. Cuan le tomaron a suya man ta meter-la en o corrinche, Constancia, cutio cutio, observó como a man y a parella que heba de prener yera la suya chirmana, Confianza. Confianza, que tampoco no asperaba tal acto, le fació uellos, pero de vez le prenió una sonriseta amorosa y, delicadament, fendo morisquetas, tomó a man de Constancia. Constancia se deixó levar por a espontánea ocasión. Constancia y Confianza no podeban aturar de mirar-se-ne y redir-se-ne. Por qué nunca no heban feito isto? As dos chirmanas no i culliban de goyo, heban reyiu y bailau como nunca no lo heban feito. Una vegada plegó a trobada, as dos chirmanas corrieron dende a plaza por o callizo d'o lugar, a tot estrús, ta plegar ta casa suya y poder contar-le tot lo que heba ocurriu en ixe preciso y ocasional inte a o suyo chirmanastro. Cuan i llegoron, él no i yera. Escaciloron dende o corredor d'a casa, dende as diferents cambras, mesmo dende o corral, a on yeran as pirinas y os coniellos. Chilaban y chilaban, le clamaban y le clamaban, pero o silencio yera a sola respuesta. As dos chirmanas, con uellos de caparra, se miroron y decidieron puyar ta la falsa d'a casa. Talment o suyo chirmanastro yera astí. Se'n puyoron, pero no i yera. Allora trobaron una caixa viella, astillada, con una nota de papel. Constaba lo siguient: Me'n voi, me'n fue. En ista casa ya no bi ha cullida ta yo. Hue he sentiu y he oliu la ulor d'as flors que brilan y bailan con l'huracán, l'alegría d'as notas que componen cada una d'ixas octavas musicals, abocando chubilo y expresión. Hue a sutileza d'a incertidumbre gana la baralla a mars y oleaches de tremor inauditament. Han quiesto que vusatras dos, por primer vegada, tos fez a man, y cuan a constancia y a confianza se fan a man, a yo no me queda atra cosa soque marchar. O vuestro chirmanastro, Miedo.